SBC i prezant progranm parti politik. United Movement, SUM. Bonswar tou dimoun dan lakour. Ozordi nou annan avek nou Msye Marco Francis, Prezidan SUM, Seychelles United Movement, ki pou vin koz ek nou en pti gin lo leta nou pei Sesel e ki progre son parti SUM in fer depi ler zot egziste. Byenveni Msye Francis. I annan pres en an depi ler SUM in ganny formen. Ki mannyer ou war sa parkour pe ale? Mersi, e mersi tou Seselwa ki pe ekout nou ozordi. Sa parkour pe al tre byen. Premyerman, mon anvi remersi tou bann Seselwa ki'n welcome nou devan zot laport e welcome nou bann reprezantan SUM devan zot laport. Dan sa pres en an la ki nou pe al gannyen, nou'n fer vizit lo tou Mahé antye. Mwan personally, in al en bon pe distrik pour rann dimoun. E nou'n al Praslin, nou annan dimoun ki'n al La Digue, e tou le weekend, nou bann reprezantan e mwan, nou pe fer door to door. E mon kapab dir ou, dan sa pres en an la, keksoz ki nou war ki constant dan tou sa bann lakaz ki nou ale, se ki nou annan en gro group popilasyon Seselwa ki pe struggle day to day, ki pe struggle pour fer de bout zwenn, e bomaten zot leve, zot pe trakase kot pou ganny larzan, kote zot pou ganny manze pour met lo latab. Aswar zot al dormi ek menm problenm dan latet. Sa i enn ki nou war very constant, bann problenm ki nou pe war. Dezyenm, bann problenm ki nou pe war, se dimoun in perdi hope ki keksoz kapab get better tomorrow. Dimoun in fini perdi en lespwar. Ou a krwar nou pe zis vin parey en robot, nou pe zis leve, travay, dormi, leve, travay, nou'n fini perdi en lespwar ki tomorrow can get better. E trwazyenm keksoz ki nou war constant, se ki dimoun i dezapwente ek sa administrasyon. E dimoun pe look forward pour sa next election, ki nou kontan in ganny anonse la, pour le 27 Septanm 2025. La nou ganny en dat. So, Seselwa pe look forward pour sa eleksyon e pour nou kapab demen annan en administrasyon SUM, pour nou kapab anmenn sa reform, sa prosperite e sa unity pour tou Seselwa. Ou'n koz lo povrete. Eski sistenm war pe ed zot? Well, lo la, Esther, mon kapab dir ou, nou kote SUM, e mwan, Marco Francis, konman en endividyel, nou dezapwente avek sistenm social services. Ou konnen, lot zour en msye i dir mwan konman i tap laport sosyal. Napa larzan, napa manze dan fridge, in al rod en pti led, asistans. E sosyal in vizit li kot son lakaz, in war li ek son madanm napa nanryen, ni gaz napa. Sosyal i dir li konman zot a proses son aplikasyon. E aplikasyon i kapab pran 2 mwan, 3 mwan pour zot kapab ganny desizyon. Be dan sa 2 mwan, 3 mwan, sa dimoun pa pe ganny ede li. I anvi dir sa dimoun bezwen mandi obor semen pour li kapab ganny en pe manze pour li manze. Lot zour, en madanm i vin war mwan avek en zanfan 2 semenn. Sa madanm ti en madanm travayer, i ti en casual worker kot en lotel. Me ler in ansent, as a casual worker, in aret travay pour li kapab ganny son baba. E la, apre ganny son baba, in al kot sosyal pour gete si i kapab ganny en pe led avek sosyal pour son zanfan, pour kapab aste bann keksoz ki i bezwen pour son zanfan. Sosyal in ferm laport ek li, i dir li non, al travay. Ki mannyer ozordi ou kapab ekspekte en manman ek en zanfan 2 semenn, ou dir li al travay? I pa pe ganny maternity allowance li, akoz i ti en casual worker. Sistenm ozordi, dan sa lannen 2024, administrasyon LDS pe kit dimoun deryer. Ler en dimoun i vin kot ou ozordi pour demann en led, sa dimoun i vin demann led ozordi. Ou pa kapab dir li nou pou proses ou aplikasyon, i a pran 1 mwan, 2 mwan, 3 mwan. Ki i pou manze dan sa meantime? Nou bezwen en sistenm ki ler dimoun i vin ede, nou ed li ozordi. In the meantime, nou proses son aplikasyon. Sa led i pa long term li. Ou ed li pour 1 mwan. Dan sa 1 mwan, ou assess son aplikasyon, ou pou gete si i qualify pour ganny ede pour the next month or the month after. Me ozordi ki nou fer, nou ferm laport ek dimoun. E nou pe fer nou lepep Seselwa ozordi ki dan soufrans, ki pe struggle, pour vin en nasyon mandyan borsel. E sa ozordi, kot nou kote SUM, nou pe dir ki nou pa kapab annan en society kot nou pe kriye ki Sesel pe fer byen, nou pe sorti premye, IMF pe dir nou, nou pe fer surplus, selman ozordi nou annan en group Seselwa ki pe ganny kit deryer. Sa larises sa pei i pa pour en few Seselwa. Sa larises sa pei i sipoze pour tou Seselwa. E sanmenm sa ki nou pe dir kote SUM. Msye Francis, mersi pour leksplikasyon. Lo sa lensidan le 7 Desanm, ki ou lopinyon lo la? Lensidan le 7 Desanm, ozordi pe ganny nou plis ki 6 mwan. Plis 6 mwan depi ler sa lensidan in arive. E en bon pe fanmir i ankor still dan soufrans. En bon pe fanmir i ankor pe esper larepons. E pa zis fanmir, akoz opozit CCCL ti annan en business community Providence, ki zot osi zot ankor pe esper larepons pour konnen ki mannyer pou bouz devan. Mwan personnelman, mon dezapwente avek lapolis, ki sa case pe tro drag. Normalman, ler ou get deor, en lensidan teroris i arive dan pei deor, within a week ou fini konnen lekel sa bann teroris, konnen ki bonm ti ganny servi, ki transpor ti ganny servi, tou keksoz ti ganny mete devan lepep dan sa pei lo sa lensidan. Nou ozordi nou annan pres 6 mwan depi ler sa lensidan in arive, nou ankor blind, nou ankor lo zero. Me selman keksoz ki dezapwent mwan la, se ki Prezidan in fer rankont avek bann zabitan Cascade e in dir zot koumsa sa rapor lapolis pa pou vin piblik prezan. Sa rapor lapolis pou ganny donnen avek Attorney General. E Attorney General, li ki pou deside ki pou dir dan sa rapor, li pou fer en statement baze lo sa rapor. E sa i mal. Akoz tou dimoun ki ganny afekte ek sa lensidan, bann businessmen, bann household, bann zanfan, zot tou zot bezwen ganny en closure. E sa closure bezwen vin par sa rapor. Akoz par sa rapor zot pou konnen ki mannyer zot pou bouz devan. Pour ozordi, Prezidan deny donn sa bann dimoun rapor, sa vedir pe deny zot zot right pour zot konnen ki mannyer pou bouz forward. Sa ti le 25 000 roupi par household pa ase pour recover sa bann loss ki dimoun. Sa bann dimoun i anvi konnen lekel ki zot pou al claim zot loss. Sa bann business community dan Providence, zot anvi konnen lekel ki zot pou al claim for the loss. Somebody must be at fault. E ler ou pe kasyet sa rapor lapolis, ou pa le fer li vin piblik, sa vedir montre ou ki i annan collusion la pour le kasyet lenformasyon. So, nou kot SUM, nou pe dir tou lepep Seselwa, met presyon lo ou bann MNA, met presyon lo sa administrasyon pour fer sir ki sa rapor, ler i sorti par lapolis, kanmenm i a donnen Attorney General, Attorney General i a pran sa desizyon, i a fer sa rapor an 100%, sa rapor met devan piblik, e tou dimoun i kapab lir sa rapor e konnen how to bouz forward. Msye Francis, i annan en lot topik nasyonal ki bokou Seselwa pe koz lo la, sa se Assumption Island. Ki ou pozisyon lo la? Ou konnen, ler nou ti ganny dir ki gouvernman pou al lease sa zil e pou fer en lotel lo la, nou kot SUM, nou ti dir koumsa ki nou pa ti pe siport ki i annan en gro devlopman lotel lo sa zil. Akoz dan sa bann Aldabra Island laba, i bann landrwa kot in ganny proteze. E nou, nou feel ki sa de zil i kapab ganny afekte ek polisyon. Sirtou sa groser lanpler lotel ki kapab ganny fer lo la. Ler mon ti pe ekout press conference Seychelles Island Foundation, e mon ti vreman happy pour ekout zot, pour dir ki zot ti a kontan ki sa EIA, Environmental Impact Study, i ganny fer over en pli lontan period, at least 1 an, 2 an, 3 an period, kot nou kapab assess son domaz, geological domaz ki a ganny fer lo sa de zil. E mwan, mon ti a kontan ki gouvernman, administrasyon LDS i ekout Seychelles Island Foundation. E annou fer sa EIA on a long term. Annou pa rush pour taye pour build sa lotel. Nou konnen i annan speculation out there ki Qatari, bann Arab, in pey en bon pe larzan. E zot, zot anvi sa devlopman ganny fer avan eleksyon. Be nou, ozordi, nou bezwen get the national interest of nou pei. Annou pa taye pran larzan sa bann Arab, fer sa gro proze devlopman lo sa zil, apre nou future generation i ganny afekte. Akoz bann polisyon ki ganny fer lo sa zil, i afekte pa zis sa zil li menm, me i afekte Aldabra. Annou pa tay deryer sa dolar ki Arab pe donnen e destroy nou pei zis pour en few dolar. Sa nou pozisyon e sa pozisyon ki SUM pe pran. La nou a pou dir dat eleksyon in anonse pour 2025. Eski SUM in pare? Nou kot SUM, nou vreman kontan ki ozordi nou annan en dat ki'n ganny anonse, le 27 Septanm 2025. Akoz la i a donn nou sa timeline pour nou prepar nou lekor, pour nou timeline nou lekor pour nou fer nou louvraz. Me selman SUM in pare, akoz nou'n pare depi ler nou'n rezistre. Nou pou kontinyen fer nou door to door, pas nou mesaz of reform, prosperity e unity. En keksoz ki mwan as Prezidan SUM, mon vreman proud of, se ki nou SUM, depi ler in formen, nou'n stick to nou prensip. E nou prensip se nou koz lo polisi ki pou afekte lepep Seselwa. Nou pa maltret personn, nou pa zour personn. Kanmenm nou ganny zoure, kanmenm nou ganny maltrete. Nou kot SUM, nou annan en plan travay e nou pare pour nou pas sa mesaz. Me selman sa reform pa pou ariv tousel zis par mwan ek mon tim. Tou Seselwa ki anvi annan en better future, i osi bezwen fer son bout e dir pour nou annan en better future, nou bezwen anmenn en reform. E en reform se en administrasyon SUM, kot nou kapab fer sa reform dan ledikasyon, dan ease of doing business, dan lasante e dan sosyal, kot nou pa kit personn deryer. So, nou welcome sa dat e nou demann tou lepep Seselwa donn SUM sa sipor dan sa 1 an parkour e nou anmenn sa viktwar kot nou kapab anmenn viktwar tou Seselwa. Mersi Msye Francis pour reponn nou bann kestyon avek nou. E mersi lepep Seselwa pour ekout nou. Bonswar.